ज्यादा नेईं आखङ, लेकिन सिर्फ अज्ज अपने-अपने ढंग कन्नै लोक मानता दिवस, डोगरी मानता दिवस गी मना करदे न। असीं बी अपने ढंग कन्नै मना करने आं। असीं उʼनें गुमनाम व्यक्तियें गी, जेह्ड़े सामनै निं होंदे, गुमनाम निं हैन समाज च, बड़े वरिष्ठ न, लेकिन डोगरी भाशा दे प्रसार-प्रसार और डोगरी, डुग्गर संस्कृति दे उठान वास्तै जेह्ड़ा ओह् कम्म करै करदे न, ओह् पर्दे दे पिच्छें करै करदे न, साढ़े कोला ज्यादा ऐ। ते ओह् ज्यादा ऐ साढ़े कोला, में डोगरी भाशा दी गल्ल करै ना। ते इस वास्तै असीं कोई स्हान निं करै दे, एह् इक समाजिक फर्ज ऐ, दायित्व ऐ कि ओह् साढ़ा इन्ने चिर दा योगदान दे करदे न और अज्ज असेंगी मौका मिले दा उʼनेंगी सम्मानत करने दा। तुंʼदा सभनें दा बड़ा-बड़ा धन्नवाद। वरिष्ठ पत्रकार सुरेंद्र पाल शर्मा, जेह्ड़े अज्ज सुरेंद्र सागर दे नांऽ कन्नै जाने जंदे न। जन्म स्थान ग्रां कंगरेल। 1994 च कश्मीर टाइम्स कम्म करना शुरू कीता ते 22 साल तक केटी च कम्म करदे रेह्। फ्ही जेके चैनल च डोगरी न्यूज हेड दा कम्म कीता। 1995 कोला आल इंडिया रेडियो जम्मू च प्रोग्राम किसान बानी च तोता राम दी भूमिका नभाई ते हून लंबड़दार दा किरदार नभा करदे न। श्री रितेश गुप्ता जी। जोरदार तालियां होई जान। तालियों की जरूरत है। रितेश गुप्ता जी, सन आफ श्री सुभाष गुप्ता जी, law graduate, Master in Social Work। 2003 च मिस्टर जम्मू दे कंपीटिशन च गे हे ते फर्स्ट रनर अप दा इʼनें खिताब हासल कीते दा। मिस्टर जम्मू। हां, मिस्टर जम्मू जेह्ड़ा कंपीटिशन हा ओह्दे च। एह् पंज कोला शुरू कीती। एह् खुश होने आह्ले व्यक्ति, बड़े अच्छे सुभाऽ दे, मेहनती ते सादगी च अपना जीवन बतीत करा करदे न। रितेश जी, नमीं डोगरी संस्था मानता दिवस उप्पर तुसें सम्मानत करियै खुशी बुज्झा करदी ऐ। तुसें मती-मती मुबारक। वरिष्ठ पत्रकार जंग एस बर्मन, जन्म 2 नवंबर 1954। शिक्षा 5 साल डिप्लोमा इन पेंटिंग, जेह्ड़ा इक्विवेलेंट मास्टर डिग्री दे होंदा ऐ। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ़ आर्ट चंडीगढ़ 1979, BA with Philosophy and Literature, BEd and MA English, Jammu University, Diploma in Psychographology, Institute of Psychology and Graphology, Dehradun. श्री हरजिंदर किचलू जी, जिसलै माइग्रेशन होई, एह् उसलै स्टूडेंट हे, 12मीं पढ़दे हे। इंʼदे फादर साहब फारस क्लासी हे। एह् उंʼदे कन्नै उंʼदा हत्थ बटांदे रेह्। फ्ही 2004 कोला इʼनें टेक वन च, पैह्ले ते ओह्दे च सिटी केबल च हे, फिर ओह्दे बाद 2004 कोला लेइयै टेक वन च एह् कार्यरत रेह्। इंʼदा आखना ऐ कि में जम्मू आह्लें दी सेवा करा करना, दिली सेवा करियै इस करियै करा करना कि जम्मू आह्लें दा मेरे उप्पर बड़ा एहसान ऐ। जदूं माइग्रेशन होई ते जम्मू आह्ले साढ़े कन्नै बड़े प्यार कन्नै सामने आए, उʼनें साढ़ी बड़ी मदद कीती ऐ, अपनी शरण च असेंगी रक्खियै। ते ओह्दा में इʼयै मीडिया कर्मी बनियै में उंʼदा जिन्ना बी सेवा करां, मेरे आस्तै ओह् बड़ी घट्ट ऐ। ते इस करियै सेवादार अपनी सेवा देआ करदे न। तुसेंगी रजिंदर किचलू जी बहुत-बहुत मुबारक नमीं डोगरी संस्था गी। हां जी, जिʼनें-जिʼनें गी ऑनर कीता असें। एक ग्रुप फोटो लेना है। हां, इक ग्रुप फोटो, ओह् ऐ यार इत्थै। सुरेंद्र जी, रितेश जी, बर्मन साहब। अनुपमा जी। एह्। दायरा, दायरा बनाया। दायरा वाली आर्ट बना लो। अज्ज लगभग 20 बʼरे होई गे न डोगरी गी मान्यता मिले दे। बहुत कुछ असें कीता, मेहनत कीती, लेकिन बहुत कुछ करना बाकी है। मिगी लगदा समाज च जिस तरह दी डोगरी दी प्रमोशन मिलनी चाहिदी ही, धीरे धीरे ते हौली हौली असें अपनी भाशा गी छड्डी जा करदे। सानू अज्ज सोचने दी जरूरत है कि अस अपने घरें च डोगरी बोला करने आं, असें अपने बच्चें गी डोगरी बोलन नेईं दिंदे। जे कोई डोगरी बोले ते उसी थप्पड़ भी मारदे न केई लोग। कारण एह् है कि जदों असें अपनी भाशा गी प्रमोट नहीं करगे ते उस मान्यता दिवस दी, उस मान्यता दा कोई फायदा नहीं है। अज्ज गुजरात च चली जाओ तुस, पंजाब च चली जाओ, साउथ च चली जाओ, सारे लोग अपनी भाशा बोला करदे, लेकिन साढ़ी भाशा इस्सै करियै पिच्छे रेही दी है कि असें उसी प्रमोट करने च कोई अपना योगदान नहीं दित्ता। और मुझे लगता है कि डोगरी मान्यता दिवस दे इस दिन उप्पर एह् संकल्प करना चाहिए सानू कि अस समाज च आपस च डोगरी बोलगे। मैं नमीं डोगरी संस्था दी बड़ी बड़ी शुक्रगुजार आं। इस करियै नेईं कि ओह् इत्थै मिगी बुलांदे न, मगर इस करियै कि ओह् मिगी ऐसी ऐसी शख्सियतें कन्नै वाकिफ करांदे न, शायद जिंʼदे बारे च मैं सिर्फ सुने दा ऐ, उʼनेंगी कदें दिक्खे दा नेईं। अज्ज जेह्ड़े लोकें गी इत्थै सम्मानित कीता गेआ, अपने अपने क्षेत्र च, मैं उंʼदे बारे च दोबारा नेईं बोलङ, कीजे मिगी लगदा कि इʼनें बोली ओड़े दा सब किश। हां, एह् जेह्ड़े जर्नलिस्ट न, इʼनें अपने अपने क्षेत्र च इन्ना कम्म कीता ऐ कि एह् सुनियै इन्नी रूह् खुश होई ऐ कि साढ़े जम्मू दे लोक इʼयै जेह् हैन जेह्ड़े कि पर्दे दे पिच्छे रेहियै एड्डा बड्डा कम्म करदे न, जां जिʼनेंगी इन्नी ओह् नेईं ऐ कि अस अपना अपना गाना आपूं गाचै। जिंʼदे हत्थ च कलम ऐ, ओह् अपने बारे च बी बड़ा किश बोली सकदे न। अज्ज इत्थै किचलू साहब दे बारे च इʼनें आखेआ ऐ कि असेंगी जम्मू ने एक्सेप्ट कीता ऐ ते मैं जम्मू दा। सिर्फ एह् इक नेईं हैन जिʼनेंगी जम्मू ने एक्सेप्ट कीता, मगर एह् इक न जिʼनें इस गल्ल गी मन्नेआ ऐ। सारें कोला पैह्लें मैं अपनी खुशनसीबी समझदा कि मैनू इस इन्ने अच्छे प्रोग्राम च शैल और शुभ अवसर पर शिरकत करने दा मौका मिलेआ। मैं नमीं डोगरी संस्था दा धन्यवाद करना। इसदे कन्नै कन्नै जेह्ड़ी अस अज्ज दे दिन दी गल्ल करने आं, अज्ज दे ध्याड़े दी गल्ल करने आं कि अज्ज दे दिन साढ़ी डोगरी भाशा गी एट्थ शेड्यूल च ऐड कीता गेआ 2003 च। ते ओह्दे पिच्छें किन्नी लंबी लड़ाई रेही, ओह् सारे लोक जिन्हां ने ओह् लड़ाई लड़ी, जिन्हां ने ओह् संघर्ष कीता, मैं उʼनेंगी नमन करना। और अज्ज बी जेह्ड़े लोक इस भाशा गी अग्गें लेई जाने दा कम्म करै करदे न, मैं उʼनेंगी बी नमन करना। जित्थै तक भाशा दी गल्ल ऐ ते मैं एह् आखगा कि भाशा सिर्फ बोलने कन्नै बी अग्गें निं जंदी ऐ। ठीक ऐ, इक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन ते है ही ऐ, पर जिन्नी देर तक कंटेंट क्रिएशन निं होग, जिन्नी देर तक लिखेआ निं जाग, हालांकि लिखेआ बी जाई करदा ऐ, शायद पैह्लें उन्ना कम्म निं होएआ, लेकिन हून काफी कम्म होए करदा ऐ। और मिगी लगदा ऐ, अज्ज दी डेट च कताबां लोक घट्ट पढ़दे न, अखबारां लोक घट्ट पढ़दे न, सोशल मीडिया और इंटरनेट उप्पर ज़्यादा रौंह्दे न। ते एह् जेह्ड़ा सारियां चीज़ां न, एह् उत्थै आनलाइन होनी चाहिदियां, अपलोड होनी चाहिदियां। कंप्यूटर दी अस गल्ल करने आं, सॉफ्टवेयर होने चाहिदे जित्थै अस इस भाशा गी प्रमोट करी सकिए। भाशा सानू अपने जड़ें कन्नै, जिʼयां पैह्लें बी आखेआ गेआ, सानू जड़ें कन्नै जोड़दी ऐ। इस मुबारकबाद दे मौके पर अस किट्ठे होए दे आं। मिगी बी इक मौका दित्ता नमीं डोगरी संस्था ने, अपने शामिल कीते दा। सारे सारे मुबारकबाद इस अच्छे ध्याड़े दी। और एह्दे अलावा मुबारकबाद जेह्ड़े जर्नलिस्ट साथी जिʼनेंगी अज्ज सम्मानित कीता गेआ। कि अज्ज 20 साल होई गे असें इस दिन गी मनांदे, डोगरी मानता दिवस, कि सानू रिकॉग्निशन मिली। इक एफर्ट था। मैं समझना कि इस दौरान पिछले 20 साल च काफी कम्म होए भी हैं डोगरी दी प्रमोशन वास्तै। और इस मौके पर एह् भी मैं एडमिट करना और साढ़े पैह्ले वक्ता जेह्ड़े उʼनें एडमिट कीता कि जिन्ना कम्म होना चाहिदा हा शायद ओह् नेईं होई सकेआ। सानू होर एफर्ट्स करने दी जरूरत ऐ। लेकिन इक चीज जेह्ड़ी ऐ ओह् दिक्खने च ऐ कि पिछले कुछ सालें च लोकें च काफी ज्यादा अवेयरनेस आई ऐ डोगरी गी लेइयै। लोकें दा इक जुड़ाव जेह्ड़ा ऐ ना अपनी डोगरी वास्तै जेह्ड़ा ऐ ओह् दिक्खने च आया ऐ। बड़ा इक खुशी दा एहसास होंदा ऐ इस गल्ला। और मिगी लगदा कि आने आह्ले दिनें च होर बी कम्म जेह्ड़े होन, साढ़े बच्चें ने जिʼयां आखेआ, रितेश ने आखेआ, मैडम शर्मा जी ने आखेआ कि सानूं लोकें गी कोशश ऐ कि अस लोक घर दे बिच बी बोली गी, अस डोगरी गी बढ़ावा देचै। साढ़े बच्चे जेह्ड़े न ओह् डोगरी नेईं बोलदे। ते ठीक ऐ, मॉडर्न टाइम कंपीटिशन दा जमाना ऐ। बच्चें गी अस एह् निं आखी सकदे कि तू सिर्फ डोगरी गै बोल, दूसरी भाशा नेईं सिक्ख। बच्चें गी स्कूल च जाना ऐ, उʼनें इंग्लिश बी सिक्खनी ऐ, उʼनें हिंदी बी सिक्खनी ऐ, क्योंकि उʼनें बाकी आह्लें कन्नै कम्पीट करनी ऐ। But at the same time साढ़ा एह् फर्ज बनदा कि अस बच्चें गी कन्नै कन्नै डोगरी बी सखाचै। अगर बच्चें गी स्कूल च हिंदी आना बड़ी जरूरी ऐ, इंग्लिश आना बड़ी जरूरी ऐ, ते एह् साढ़ा फर्ज बनदा कि अस डोगरी दे कुछ लफ्ज ते सखाचै ना, ताकि ओह् बोलना शुरू करै। और मिगी लगदा कि हून में एह् ट्रेंड दिक्खा ना कि लोकें दे बच्चे जेह्ड़े घर दे बिच डोगरी बोलने दी कोशिश करदे न। हाँ, और एह् में थोड़ी देर दा दिक्खा ना कि लोक, में अपने घर दे बिच बी दिक्खना, मेरे बच्चे ओह् बी डोगरी दे बिच गल्ल करने दी कोशिश करदे न और बोलदे बी हैन। और अच्छी बड़ी लगदी, और बड़ी अच्छी लगदी, और बड़ी खुशी होंदी जिसलै ओह् बोलदे न ना, बड़ी खुशी होंदी कि चलो साढ़े एह् लोकें च अवेयरनेस जेह्ड़ी ऐ एह् आ दी ऐ। और साढ़े परवीन जी ने बड़ी अच्छी एक्सप्लेनेशन दित्ती, उʼनें आखेआ कि भाई ठीक ऐ, बोलचाल ते है, लेकिन ओह्दे कन्नै कन्नै सानूं जेह्ड़ा दूसरे लिटरेरी कम्म जेह्ड़े न, ओह्दे च होर जैदा कम्म करने दी जरूरत ऐ। और लोक बड़े सारे कम्म होआ दे डोगरी दे, हून कल गै साढ़ा साहित्य अकैडमी अवार्ड जेह्ड़ा ऐ ओह् मिलेआ ऐ। विजय वर्मा होरें गी मिलेआ जेह्ड़ा। साढ़े डोगरी दे बड़े अच्छे कम्म होआ दे, बड़े, और साढ़ा कम्म जेह्ड़ा ऐ उत्थुआं अगर उʼनें कम्में गी दिक्खो ते लगदा कि साढ़ा इक ओह्दी क्वालिटी बी जेह्ड़ी ऐ ओह् बधी ऐ डोगरी दी। ओह्दा रीजन इʼयै कि बड़े जैदा लोक जेह्ड़े न एह्दे पर कम्म करा दे न। और मिगी लगदा कि एह् कम्म होर करने दी जरूरत ऐ। और एह्दे बिच साढ़ी जेह्ड़ी संस्था जेह्ड़ी ऐ, साढ़ी डोगरी संस्था, और दूसरी जेह्ड़ी आर्गेनाइजेशन, उंʼदा बड़ा बड्डा योगदान ऐ। और मिगी लगदा कि इʼनेंगी नमीं डोगरी संस्था गी सजेस्ट करें कि साढ़े होर बी ऐसे ऐसे जेह्ड़े प्रोग्राम होने चाहिदे जिंʼदे च होर जैदा लोकें गी शामल कीता जाए, ताकि ओह् अपने सजेशन देई सकन कि अस इसी होर प्रमोट किʼयां करी सकने। बाकी साढ़े साथियें जिʼयां होर दस्सेआ कि किस तरह अस होर मिली जुलियै कम्म करचै। मिगी लगदा कि इक आदमी दा कम्म निं ऐ, सारे लोकें दा कम्म ऐ। साढ़े सारे लोकें गी मिली जुलियै कम्म करना चाहिदा। ते एह् साढ़ा टारगेट एह् ऐ कि जिʼयां कि तुसें दस्सेआ कि अज्ज कोला 20 साल पैह्लें जां कुसै ने नेहा सोचेआ कि शायद हाल्लै सानूं होर एफर्ट करने पौन। सानूं सरकार दी तरफा इक एह् मदद मिली और रिसेंटली जेह्ड़ी दो डेवलपमेंट होइयां, जेह्ड़ी कि इक जे एंड के गौरमेंट ने बी डोगरी गी जेह्ड़ा उसी ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कीता और दूसरा जेह्ड़ा सरकार द्वारा जेह्ड़ी ऐ न्यू एजुकेशन पालिसी आ दी ऐ, ओह्दे बिच बी इक जेह्ड़ा ऐ उʼनें प्रोविजन रक्खे दा कि लोकल लैंग्वेज दी प्रमोशन वास्तै। मिगी लगदा कि ओह्दे कन्नै सानूं होर जैदा जेह्ड़ा इक बढ़ावा मिला दा सरकार दी तरफा, लेकिन सरकार दी तरफा जेह्ड़े कम्म होआ दे ओह्दे कन्नै जेह्ड़ा साढ़े लेवल पर जेह्ड़ा कम्म होना चाहिदा, साढ़ी जेह्ड़ी आर्गेनाइजेशन जेह्ड़ी जां इंडिविजुअल लेवल पर जेह्ड़ा कम्म होना चाहिदा, सानूं उसी जी जान कन्नै लाना चाहिदा। और डोगरी दी प्रमोशन जेह्ड़ी ऐ एह् साढ़ी इक कमिटमेंट होनी चाहिदी। और मिगी लगदा ऐ कि एह् कमिटमेंट लोकें च आंदी ऐ और आने आह्ले दिनें च डोगरी जेह्ड़ी ऐ होर जैदा बढ़ावा मिलग। ते कन्नै सारे में प्रोग्राम दे शुरुआत च आखेआ हा कि असें जेह्ड़ा एह् चयन कीता, असें इंडिविजुअली कुसै बंदे सामने रक्खी निं आखेआ कि फलान फलान बंदे, असें आखेआ कि साढ़े कोल मते सारे लोक न, असें कुसी कुसी सम्मानत करगे। असें इक सिलसिला कीता कि असें पर्चियां बनाई लेइयां और पर्चियां कुसै अजनबी कोला कढाइयां कि केह्ड़ा केह्ड़ा बंदा जेह्ड़ा ना होना चाहिदा। जेह्ड़े जेह्ड़े साढ़े नांऽ आए, गिला शिकवा सारें दा होई सकदा, लेकिन एह् इक सफर शुरू होया, सफर खत्म नहीं होया, एह् शुरुआत होई ऐ। इʼयां जिʼयां चार बंदे, छे बंदे, चार बंदे, छे बंदे, इʼयां जेह्ड़े साढ़े प्रोग्राम होग, उस स्हाब दे कन्नै असें सारें गी सम्मानत करना, क्योंकि साढ़े प्रोग्राम च सारे लोक असेंगी बढ़ावा दिंदे न। साढ़े प्रोग्राम गी दूर तक पहुंचाने आह्ले इʼयै लोक ऐ, इʼयै मीडिया ऐ, जिंदे कन्नै अस सारे लोकें दे सामने आने आं। हून शुक्रिया शब्द आस्तै, वोट ऑफ थैंक्स आस्तै मैं भोला साहब गी सदना। भोला साहब साढ़े कार्यकारिणी दे मैंबर न, श्री सुशील भोला जी। वैसे अस प्यार कन्नै इʼनेंगी डाक्टर आखने, है गै डाक्टर न। नेचुरोपैथी दे। सारें गी। थोड़ी जेही पंक्तियां सुभाष तेंदू दर्शन बिजली होने ना जिधर थोड़ा या। निज भाषा उन्नति अहै, सब उन्नति को मूल। बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत ना हिय के सूल। अंग्रेजी पढ़ि के जदपि सब गुण होत प्रवीण, पै निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन के हीन। उन्नति पूरी है तबही जब घर उन्नति होए, निज शरीर उन्नति किए रहत मूढ़ सब होए। निज भाषा दे विच, अपनी भाषा गी अस अगर अपनागे ते काफी तरक्की कीती जाई सकदी ऐ। ते सारे जिन्ने भी हैन समें समें उप्पर साहित्यकार भी होए जां केई धर्म कन्नै संबंधित लोक न जां समाज कन्नै संबंधित न, सारे अपने अपने विचार इस बारे च प्रस्तुत कीते दे। अज दा कार्यक्रम बड़ा अच्छा रेहा। जेह्ड़े सम्मानित कीते गए न महानुभाव, इन्हां सारें गी बहुत बहुत बधाई। जेह्ड़े साढ़े मुख्य परौह्ने, चेचे परौह्ने, विशेष परौह्ने अज्ज आए दे न, जिन्हां इस कार्यक्रम गी